Tuni'n insung maicham bawl kit thei leh siam kit thei ding ah Lalpa'n hun pha la phat pha ei piak ziakin, phat pha hun pha ei petu Pa Pathian chu masa'n lopina chang hen lang. Tuni'n insung maicham ah thupi ding ah ka hung doitel ahile, thutak ah um lawkna hi dan ahi. Bible chang simna ding uh ka hung doitel. John lekhathot 3-na, chang 4-na, Pathian thu vak sim thei tivin. Ka chate thutak ah a um ui ti ka la hetkhêl ah kipâkna nasa zaw di ka nei puai. Pathian in a thu thiangtho i sim thâk chu a thak tak in i het chiat thei ding un i chanchin ei maljawl piak ta hen lang. Hi tak ah Hepi John in Gaia kiang ah thutak ah a la um dan thu a la het ziak ah kipâk thu a la gen a. Tulai hin insung kietkolna hin chate thutak ah um hi a tawm ma ma in ka he. A ziak chu chate hile pil kisa ma ma in, nute hetlo, pate hetlo, thil tamtak nu leh pa doilo a la bawl uh um sek. Hilele nu mitmu, pa mitmu ah chun thilpha um tak, kua tawh le kina lo, ahiloleh thilphalo nêk ti haw le bawl lo, ahilo va hileh zo ti haw le gen ding ah kilawm, khat ma le gen kei lo gual ah hinkhua a nu leh pate âng ah diktak gual ah um awm tak ah um. Ahinla a nu a pa mu lo kâl ah a lawi a gual a pawlte haw tawh thilphalo va ne, khamthei thil va bawl lawi, ahilo la nop dan tak ah hinkhua, taksa nopsakna, pawsal inle numeite tawh hinkhua nuam tak va mang, numei inle a lawi pawsalte haw tawh nuam tak hinkhua va mang a, a nu a pate kiang ah lekha zil, ahiloleh kin nei, ahiloleh lawipha gualpha tawh kivop ding ah va kalsuan dok, ahilo va hileh bang hem ti ah thilpha ngaituana ziak ah va pawtdok, va khawsa dan kigen, nu leh pa'n la mu phâk himhim lo. Hiti hin thutak himhim amau ah um lo chate bangzat hem hi insung ah hin a um tai ti hi mu leh het ahi. Zia ka ngaitua leh tuni'n zia hi, zia Bible chang hi va kigen hen lang, kam khat kam ni va kigen leh ti ka doisak ma ma a. Thutak ah um hi a lawkna tamtak um a, thutak ah um lote â ding ah chu mangthaina ahi kit a. Chate chanchin nu leh pate kiang ah a ip gugu, nu leh pate'n la a khawsakna pha ma ma ding, hoi ma ma ding, ka cha hi mi sângin hung thiam zaw intin, hung hoi zaw hen lang, hung pha zaw de kam, ti a taksanna lian tak nei. A ziak chu a chateu chung ah taksannau chu bang ziak hem i ti leh nu leh pate'n, a chateu'n a nu leh pa taksan theina ding ah thu a gen u, nu leh pa a dawha bawl u, a lek bawl ziak u kha nu leh pate'n zia kha mu phalo in, chate kha thutak leh hinkhua thiang ah hinkhua mang ding ah, kalsuan ding ah a la taksannau a la hi zaw. Hiti hin chanchin a hun leh phate chia zel a, mite haw'n nu leh pate kiang ah, la chanu kha zia gual ah kha um ka mu e, ahiloleh zia gual ah hin lawi phalo tawh a kipawl u, zia kha ni kha bawl a, a ne a dawn a, ahilo zia pa kha tawh hitiu khatiu ti thu hi doisak lona, mi mit a le kilawm lote haw va umna haw kha kha le nin, hepina ziak a a nute a pate kiang a, i chanu i chapau hi zia gual ah um chanchin ka he khen a la ngaitua ua la hil u, ahiloleh ka phatsak puai e, tite va gen phat tak u leh nu leh pate khan a kiang u lungsiat ziak ah va hilte kha a la le mu da kit un. Ka cha zia gual ah chun a tawi puai, ka cha sukminsiat ding guat man ahi, a mêlsia sia i gen nuam man u hi ti a cha himhim kha zia gual kha um dingin taksan kei lo. A taksan lona chu bang ziakin em i ti leh, a nu leh pa a chate'n a zo bawl ziak u hi. Hiti hin nu leh pate â ding ah thutak ah hinkhua mang lote hin bang gual ah kal hung suan ta vem i ti leh, a tawp in a nu leh pate a taksan ma mau kha, pawsal inle nungâk phalo, numei phalo khat zin a hung nei a, numei inle pawsal phalo khat tawh a hung kizam u. Zia chu numei pawsal chungchâng khenkhat ahi kit ahile, a hung sawt phat ah chun sum a sâng a sîng ah sukman theina ding nêk kham thei thilte va bawl in, a hung hetdok u leh a kikhêl nung hi ta. Zia gual ah chun zo va nu leh pa va bawl ah hinkhua mangtute kiti hin vangphatna dong pua a, kipâkna le chang pua a, a hinkhua leh a chawm sek a. Chuti ziakin tuni hin i gen nuam pen chu, ka chate thutak ah um ui ti thu ka la hetkhêl ah kipâkna nasa ding ka nei puai ti hi Hepi John a la gen pen hi ahi. Nu leh pate'n chate thutak ah um ui ti khêl ah kipâkna ding bangma um pua, chate het ding a poimaw ka sak. Nute va zo bawl, pate va zo bawl ah chun khoi chan chia theina ding lampi um pua. A tawp leh zo bawl ga chu i chung ah hung tung in siatna, kâna, haksatna, damlona, thina, manna hung tung ziang thei ahi. Amavang a nu leh pate kiang ah thutak ah hinkhua a kimat dante haw a gen gual ah, nêk leh dawn, thilphalo himhim le va bawl lo, nu leh pa za tak hinkhua mang, naupangte haw, la nu leh pate thu zawm un, ti hi la dam kumkhua a sawtna ding Ephesi ziakin a kimu. Hi chu dam kumkhua le sawt thei, nu leh pa thugen mat ziak ahile dam kumkhua le sawt thei. Nu leh pa thugen mat lo, nu leh pa zo bawl ziak a a hinkhua le hung tawm thei. La nu leh pateu thu zawm un, zia chu thil dik ahi ti Ephesi bung 6-na'n a kimu. La nu leh pa za in, zia chu thupiak leh thutiam um masa pen chu ahi a ti kit a. Chutileh, nang â dingin phan tin le la dam u le sawt in a, a ti, chang 4 khan, chang 3-na lam khan ei genpiak a. Zia gual ah chu nu leh pa za, nu leh pa thumang kiti chu le a dam le sawt ding tina hi. Tulai hin chate bangzat hem hi dam sawt lo. A dan tak chu teksa haw thugen leh chate haw hin nu leh pa vui ding ahi'n. Tulai hi a tamzaw hi nu leh pate'n chate a sûn u tamtak in a lungngaipi gam tau ahi. Tuni'n ka suapite haw insung ah a bîk tak ma in chate'n het ding ah ka doisak chu bang hem i ti leh, nu leh pa hepi, nu leh pa zana vak nei a, a âng u zo himhim gen lo ding, thutak ah kimangte chu a dam kumkhua le sawt a, a bawlna lam lam un le lawting u, vangphatna le dong u, mite genphat le chang u, Pathian in le ziate chu a malsawm nuam sek ahi. Zia chun nu leh pa zo bawl ah hinkhua mang chu chawm khat chu va nuamsa nau ahi ziakin, zi nei pawsal nei lam in le hung vangse nuam u. A ziak chu nu leh pa doilo mi tawh a va kingai u, a va kilungsiat a, pawsal in le numei in le. A tawp leh a kingaina hung sân zo nung phat tak leh, he nu, zia pa kha tawh ka kingai u, he nu, he pa, zia nu kha tawh ka kingai, a hung ti kit tak u leh, gam chang ah gei zo nung ah nu leh pate kiang gendok hung um kit un. Kikhêl nung ah nu leh pate kiang ah va gen kiti, nu leh pate'n doitêlna hun bawl ding guat phat tak u leh, i kiphin sek un chate haw. Ka nungâk doi, ka tangval doi, ka nu'n ei doi piak puai, ka pa'n ei doi piak puai, ti lam ah hung kai kit in. Ka gen nuam chu ahile, zi nei pawsal nei lam thu in le, he nu, zia nu kha ka doi e, zia pa kha ka doi e, ahilole, he nu, zia pa khan ei ngaitua e, ahilole, he nu, zia nu khu ka ngaitua nuam e, ka lungthim ah ka ngaituana'n um e, bangtin la gen lom ti haw kha insung khan i um kei lo ah, zi nei pawsal nei ding thu hile gen i ken pha ka sa. Gen lo kei ah, a hung kingai u, a hung kingainau a hung sawt phat tak leh, a nute a pate kiang gen, a nu doilo, a pa doilo, nute'n le masak lo hau khat tawh la hi phat tak leh la, khen ding a guat u leh la, ngaituana diklo hung lut a, kikhen thei talo, a hung kichen u leh le, a tamzaw hi, ti mai ing ka tin, 100 lak ah 70, 80 tiang hi nu leh pa phatsak lo kichengte hi, va lawting bêk bêk leh um kit diak lo hi. Ziaziak ah chun, tuni insung maichâm ah i thupiu chu, thutak ah um lawkna hi. Chate thutak a um ahileh, lawkna chu bang hem, nu leh pate'n le neilo sa sa hileu le chate lungkim a dingin thil bangkim a bawlpiak u, amau dingin a phatchuam a. Thiamna lam in le hung lawting u, mite lungsiatna le dong u. Mite'n leh a panpi nuam sek uhi, nu pa thugen mang chate haw. Nu gen pa gen mang lo ah, khawlai le mi za le neilo, mi nu mi pa le za lo, insung mite le khat ma le za lo, lungsiatna neilote kiti chu teksa haw thugen leh a khan u le a chom nuam a, a lampiu le a sau ngailo ahi. Ziak a chun Happy John in, ka chate thutak a um ui ti thu ka la hetkhel ah ka kipâkna sâng zaw ding a um puai a ti hi. Chate naute haw, insung maichâm tuni nitâk hun a ka vak gen nuam hi, thutak in um un. Nu leh pa zo bawl kiu in. Nu leh pa la zo bawl u hileh vang, nu leh pa ding ah kâna, lungngaina kiti chu nang â ding leh thilpha hi diak lo ahi. Khenkhat in a nu leh pa gawtna, nu leh pa kâna ding, a nu a pa thasiatna ding, thangtawm in a hung tawi u, a nu a gawt ah, a pa a gawt ah, a engbawl dan in a kisiam u. Nu leh pa engbawl kiti chu a malam a sau ngai pua. Ziak a chun amau ding leh vangphatna um ngailo ahi. Chuti ziakin tuni hin a bîk tak mai chate haw'n het ding a doi um ka sak pen chu hileh, nu leh pa hepina, nu leh pa za a, thiangtho tak mai hinkhua kimat ding. Nute pate le, ka chanu ka chapa hi thutak a um ui ti a kipâk ding uh, gâl ah um hen lang, mun ah um hile le, a nu a pa tawh um khawm lo ah, mun chuam ah le kha sim, gam chuam chuam ah le kha simte haw le, a nu a pa tawh um khawm zing ka hi ti lunggel nei him him lo, a nu a pa'n a mu lo phot po lo ti a hinkhua doi dan tak hung khawsate khu, kuama hung vangpha, hung lawting um diak pua ti hi hetsa hile le, tuni tak hun a hin a vêl ah het kit dingin doi ka sa ma ma zing a. Ziak a chun i changtel pen u chuleh, thutak a um hi vangphatna, lawkna hi ti hi chate'n het ding leh, insung a mite haw zosia'n kuama'n le kizo bawl puai hitiu in, kilek bawl puai hitiu. Pate'n le chate lek bawl puai hitiu in, nute'n le chate lek bawl puai hitiu in. Ziak a chun insung kidawha bawl, kilek bawl, thutak him him kigenpiak lo ah, gûk thim a toina khat i nei ahile chu, nu leh pa'n kâl le buai a, chutah leh pa leh cha, nu leh cha kikâl leh insung family le a buai nuam sek ahi. Ziak a chun a bang hileh thutak ah um phot hitiu. Zo pan lo in, i gen gual u thutak in tawi hitiu in, nu leh pa, ahiloleh cha leh nau, insung a hin kuama'n zo, ahiloleh kidawha bawl hi bawl ta puai hitiu. I damsawtna ding uh leh insung vangphatna ding, thutak ah um chiat thei dingin Lalpa'n a thu i genteu a thak tak in i chan chiat ei malzawl piak ta henla. Kipâk hi.